Deni dvjam vjvnglv́m Gvray dvbù shvngmung kà nø Luka 8:4 kèní 15 vdòng taq kèní íe. Vmyø̀ wø̄n kàshvbóng. Tiq mvrìng nø tiq mvrìng kèní vsvng luksøkrì nø àng yv́ng svng dvkúmshì ráì kvt, àngí kàshvbóng kèní shvngøtnò we. Vmyø̀ wø̄n vsvng nø vmyø̀ wø̄n nvng búngá mì. Àngí wø̄nò dvgvp, tiqmaq nø tvrà shvmø̀l taq vjáá mì nø vsvngí gø lv̀m bǿà. Muqlàng sàrìí gø tǿv̀m bǿà. Tiqmaq nø lónghep mvdv̀m vjáá mì we, tiq mvlú nò rvt, yó lúngì chàng shúngá mì. Tiqmaq nø bvnghǿ póng taq vjáá mì nø, vm nø bvnghǿrì nvng tiqdø té lúngì we, bvnghǿrìí lúmké bǿà. Tiqmaq nø vbà shvlá taq vjáá mì nø té lúngì weí, tiqyá dvtv̀ng shí lúngì a lò we. Yadv́ng pv̀n shø̀n dv́ngí, silwa vkiq nø, vnaq vdá gǿí nø laq tāò a lòe. Wekvt àng coqcv́nrìí, kàshvbóng welòng àng lvjø̀m, pà í we àng svng røtnò we. Àngí a lò we nø, Gvray móngdàn nø, vmáshaq kàrì, nàmaq svng nø, shá lúnlv́m vming vkang vzíshaq íe. Dvgá maq svng nø, àngmaqí dvjaqò nìgø yv̀ng mvlúnlv́m, táò nìgø mvcénglv́m rvt, kàshvbóng kèní wa shø̀nò we íe. Kàshvbóng àng lvjø̀m nø yadø íe. Vmyø̀ nø Gvray mòngkà íe. Tvrà shvmø̀l taq vjáá mì rì nø tá bǿà rì íe. Àngmaq kv́m nø gønshaq mvlúnlv́m dvpvt cáng di ráì nø àngmaq nøt vdòng kèní mòngkà lúv́m bǿà rì íe. Lónghep mvdv̀m mø vjáá mì rì nø tá bǿà chv̀ng mòngkà svng dvbù nøt í vtōshì rì íe. Iwe yarì nø àng rø masaqshì weí, àngmaq tiqchv̀m wakv́m nø dvløt we vhǿm bǿà nìnø cà lv́ngshì rì íe. Bvnghǿ póng vdòngø vjáá mì rì nø tá bǿà mèpvng àng lvpat tvrà taq yamvrø̀l nøt dvshàlv́m nvng poqyá ponung vdá we nvng góngshà dvbùlv́m rìí àng nøt svng zøpkéò nø gòng we àngshí mvshí long we mvdò íe. Vbà shvlá taq vjáá mì rì mv̀ng nø àngmaq nøt í mòngkà svng tá bǿà nø kóng vtøp mànøtshì nø tø̀nzán nøt í àngshí shí long mvdò íe. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀m chv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsv̀l long laq tuq daq. Shvngbe svng oqà.